Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. Эфирӧ ми петам радиостудиясянь, та вӧсна миянӧс позьӧ кывзыны и радио пыр, и видзӧдны телевизорысь. И нӧшта миянӧс позьӧ аддзыны ВКонтакте «Юрганлӧн» лист бокын. Сэні жӧ гижны миянлы юалӧмъяс. И сідз, заводитам. Студияын талун гӧсть — республикаса дзоньвидзалун министерстволӧн внештатнӧй шӧр эпидемиолог Нина Александровна Овчинникова. Бур лун, Нина Александровна. Но кык во нин, артмӧ, ми олам тшӧкыда выль оласногӧн, пандемия миян, татшӧмыс, ӧшкӧ, эз на вӧвлы. И коронавирус — тайӧ, дерт, сэтшӧм зэв паськыд тема, интереснӧй, и кажитчӧ, мый ми сы йылысь ставсӧ нин тӧдам. Сы вӧсна мый сы мында гижӧма, сы мында миян висьталӧны и телевизор пыр, и газетъясын гижӧны, и интернетын, и сэк жӧ гӧгӧрвоан, мый та йылысь нинӧм он тӧд. Да. Сы вӧсна мый зэв уна юалӧм. Сійӧ сідзи эм, мыйла тайӧ выль висьӧм. Тайӧ висьӧмнас, татшӧм висьӧмнас эз на висьлыны некор. Коронавирус вӧлі водзын, но сійӧ вӧлі мӧд пӧлӧс, вӧлі висьӧны кокниа, ёнджыка тайӧ висьӧмыс вӧлі паськалӧма или черияс, или ящерицаяс костын, летучӧй шыръяс, вот, лэбалысь шыръяс, и животнӧйяс вӧлі висьӧны ёнджыка. А йӧзыс этшаджыка, или вӧлі висьӧны кокниа да. Но вӧлі нин предпосылкаяс тайӧ коронавируснӧй инфекцияыслӧн, если помнитан, вӧлі SARS, вӧлі MERS Юго-Восточнӧй Азияын. Вот. Но сійӧ эз паськав сэтшӧма, кыдзи паськаліс тайӧ выль пӧлӧс коронавирус. Но медводз телевизор видзӧдысьяслы да радио кывзысьяслы ме казьтышта, миян эфирӧ, сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны сэтчӧ юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Но артмӧ, тайӧ вирусыс, шуам, вуджис мортлы животнӧйсянь. Оз на, я. Пемӧсъяссянь, да? Татшӧм то, кытысь во мыйкӧ артмис, пока учёнӧйяс оз вермыны висьтавны конкретнӧ. Вот, мыйла эм и кутшӧмкӧ сэтшӧм линия, мый сэні и летучие мыши вылын, и змейлӧн. Но веськыда найӧ оз вермыны заразитны мортсӧ. Сійӧн пока учёнӧйяс корсьӧны на, но думайтам, мый лоӧ сэтшӧм кад, кор ми тӧдмалам, кытысь тайӧ локтіс. Ну да, медводз жӧ висьталісны, мый сэні сійӧ лэбалысь летучӧй мышсӧ сёйисны и та вӧсна. Да, да, сійӧ артмис ставыс. Китай сэтшӧм экзотическӧй страна, сэні сёйӧны, да, сёйӧны, видзӧны сэтшӧмторъяскӧд, кодкӧд ми ог наяскӧд дружитӧй. А наяслӧн сэтшӧмыс эм. И уна пӧлӧс вот висьӧмъяс локтӧны, вот ӧні тайӧ омикроныс ЮАР-ысь локтіс, да? Вот. И просто сэні эм унджык условияяс паськавны татшӧм микроорганизмъясыслы, и, наверное, сэсся водзӧ паськавны уже мир пасьта. Но вот тайӧ выль вирусъясыс, выль штаммъясыс. Сійӧ жӧ дельта, мый сэн, бета вӧлі, ӧні. Уна пӧлӧс. Да, витӧд. Да. Омикроныс тайӧ витӧд нин. Да. Кыдзи найӧ артмӧны? Но вирусыс выль. Ӧти-кӧ, мыйӧн сійӧ пасны, кор выль вирус, сійӧ том вирус. И сійӧ зэв ёна на вежласьӧ. Вот. И ачыс ӧтик мортсянь мӧдӧ вуджӧ кор, а разнӧй йӧзлӧн тоже быдсяма пӧлӧс особенностьяс эм, ӧти-кӧ, эм национальнӧй особенностьяс, эм расовӧй особенностьяс. И сійӧ тоже зэв ыджыд, наверное, вкладывайтчӧ, мед вирусыс вермӧ вежсьыны. Ӧти-кӧ. И сійӧн вот, мыйла ми заводитам на кӧнкӧ и вакцинацияӧн, кӧнкӧ лекарствояс кутшӧмкӧ лечитны заводитам. Вирусыс кӧсйӧ овны, кӧсйӧ на паськавны, эз на ставнысӧ, наверное, сійӧ заразит. И вот сійӧ вежсьӧ. Вежсьӧ мед водзӧ овны. Ачыс, да, мед овны. Сійӧ микроорганизмъяс, найӧ миянлысь, наверно, ёнджыка на сюсьджыкӧсь, и найӧ ӧд ёнджыка вежсьӧны йӧз дорысь. Ӧти-кӧ, и наукаысь пышйӧны, только на мыйкӧ артмис, мыйкӧ кутшӧмкӧ лекарство вӧчисны, да, мед найӧскӧд мыйкӧ ортсасьны. Вот. А сійӧ вежсьӧма нин. И сідзи вот пышйӧ миян достижениеясысь. Сыкӧ фантастический фильм, да? Ну, сэтшӧм, да, сэтшӧм олӧм. Ми совершенствуйтчам, и микроорганизмъяс тоже зэв ёна совершенствуйтчӧны. Сійӧн и выль висьӧмъяс артмӧны, сійӧн и кутшӧмкӧ наяслӧн выль свойствояс лоӧны, ӧтикӧн, шуам, полирезистентнӧй бактерияяс, мыйла ёнджыка кутам применяйтны антибиотикъяс. И найӧ вот вежсисны тоже, кодлӧн кутшӧмкӧ то оболочка, то ещӧ мый кутшӧмкӧ свойство наяслӧн лоӧ, и сідзи найӧ вот олӧны асланыс мирын. Но ме кытыськӧ видзӧді кутшӧмкӧ врачлысь лекция, а вот сійӧ висьталіс, бурджыка сылысь, мый, мыйла ӧні, как бы, шуам, господство, да, вирусов. Мый тайӧ антибиотикъяс отсӧгнас ми вӧтлім либӧ виим сійӧ висьӧмъяссӧ, кодъяс паськалӧны микроорганизмъяс отсӧгӧн. Но сійӧ сідзи эм. Мыйла антибиотикъястӧ ведь оз сӧмын кутшӧмкӧ висьӧмъясысь, да, или йӧз костын. Антибиотикъяс, найӧн лечитӧны и мӧс, ну, сэтшӧм чипанъястӧ лечитӧны, и зэв уна антибиотикъяс ӧні и яяд, и йӧлын эм, и чипан колькад эм. Вот, и сійӧн ми постоянно огӧ антибиотиктӧ вроде сёйӧй, да, и ми как раз огӧ лечитчӧй. Но ми сёяннас антибиотиксӧ тоже миян организмӧ веськалӧ, и сійӧн вот ӧні кутісны формируйтчыны антибиотикорезистентнӧй штаммъяс ӧти-кӧ, а мӧд-кӧ, дугдісны, ну, мальджыка ӧні циркулируйтӧны бактериальнӧй висьӧмъясыс, сійӧ жӧ водзын зэв паськыда вӧлі дизентерия, да, йӧз костын. А ӧні дизентерия ӧд ӧти-кык вонас. И то ёнджыкасӧ кытыськӧ вайӧм. А сійӧ сы понда, мый, ӧти-кӧ, антибиотикыс, кодӧс ми вроде огӧ сёйӧй да, но миян организмӧ веськалӧ, сійӧ уже действуйтӧ нин. Если кӧ даже сійӧ дизентерийнӧй палочкаыс веськаліс кутшӧмкӧ ичӧтика, да, сійӧ уже наясӧс виӧ. И вот ёнджыкасӧ, конечно, сійӧ мыйкӧ сы понда этшак лоис сэтшӧм висьӧмъясыс, а мӧд-кӧ вот, мӧд сьӧкыдджык проблема, вот сійӧ, мый антибиотикорезистентнӧй штаммъяс кутісны паськавны. А код вылӧ, кодъясӧс, эськӧ сійӧ висьӧмыс лоӧ сэтшӧм штаммнас, то сійӧс лечитны нинӧмӧн он вермы. И мортыс вермас кувны кутшӧмкӧ банальнӧй, ну, кутшӧмкӧ загноение, рана или лоӧ сепсис, и сійӧн лечитнысӧ он вермы. То есть действиеыс нин оз ло. Да, сійӧ зэв сьӧкыд проблема лоис, но и сы понда, конечно, ёнджыка кутісны юрсӧ лэптісны вируснӧй висьӧмъяс, кодъяс водзын, наверное, бактерияяс тоже ведь ас костаныс найӧ кутшӧмкӧ найӧ ас костын тышӧм, вот, и найӧ ассьыныс нишасӧ вӧлі босьтӧмаӧсь, и найӧ оз лэдзны сійӧ нишаас распространяйтчынысӧ. А кутшӧмкӧ микроорганизмъяс ӧні сійӧ зэв паськыда используйтӧны, и найӧ вирусъяс вермасны уничтожайтны, и даже ӧні сійӧ используйтчӧ сійӧ методикаыс, ну, лечитӧны раковӧй висьӧмъяс, рак, коді сійӧ висьӧмыс эськӧ вирусъясӧн обусловленнӧй. Сэтшӧмыс эм жӧ. Так что наука сійӧ тӧдӧ, сійӧ корсьӧ, сійӧ используйтӧ, но вирусъясыс тоже зэв ӧдйӧн вежсьӧны, ӧтикӧ ме ӧні аддза мыйкӧ новӧй коронавирусная инфекция вылын. А мӧдкӧ найӧ тоже формируйтӧны резистентность лекарственнӧй препаратъяс дорӧ. Вот, и найӧ сійӧн вермасны тоже или лёкджыкӧсь лоны, или найӧ вермасны вежсьыны, и вермасны локны мӧд микроорганизмъяс, кодъяс ещӧ на ичӧтджыкӧсь и ещӧ на сьӧкыдджык висьӧмъяс. Коркӧ важӧн, ну, колян, наверное, вӧлі сэтшӧм висьӧм, бешенство коров, если кӧ помнитанныд, да? Сійӧ висьӧмсӧ вайӧдӧ прионъяс. Вот. Найӧ нинӧмӧн оз уничтожайтчыны, найӧ вылӧ некутшӧм лекарство оз мыйкӧ кӧр влияет, ни пӧсь тор, ни кӧдзыд, найӧс вылӧ нинӧм оз влияет. Сійӧ зэв страшнӧй тор, да, сэтшӧмыс. И сійӧ, конечно, ӧні сійӧ контролируйтӧны, мед сэтшӧм висьӧмъяссӧ эз паськавны. Но а мыйла, кор ме ачым виси коронавируснас, вот, и мыйла прописывайтӧны антибиотикъяс? Антибиотикъяс прописывайтӧны, кор эм кутшӧмкӧ осложнениеяс. Сразу антибиотиктӧ оз должен, оз ков. Мыйла тайӧ вируснӧй висьӧм, ӧні эм лекарствояс, кодъяс, в общем-то, используйтчӧны, абу прямӧй противовируснӧй действие, но вирус вылас влияйтӧны, да? Вот. Но сійӧн колӧ вирус вылас воздействуйтны, а вот дырджык кӧ мортыс висьӧ, и сылӧн температураыс оз усь, значит, сійӧ уже висьтавсьӧ, мый тайӧ мортыслӧн активизируйтчис кутшӧмкӧ бактериальнӧй флора, кодлӧн аслас эм. И сійӧн вермасны лоны не сӧмын вируснӧй пневмонияяс, а ёнджыкасӧ вируснӧй бактериальнӧй пневмонияяс. И сійӧн сетчӧ антибиотик. То есть найӧ кыдзкӧ лёгкӧйяс серти. Но мед мыйкӧ эз, пневмонияяс, во-первых, мед бактериальнӧй флораыс эз присоединяйтчы, да, эз паськав. Вот, сы понда, но ёнджыкасӧ, конечно, антибиотиктӧ сетӧны, кор эм кутшӧмкӧ показаниеяс. Сразу первой вит лунсӧ антибиотиктӧ оз ков. А вот вит лун бӧртис кӧ температураыс оз лэччы, то сэні колӧ нин антибиотик. Мыйла осложнениеясыс зэв уна, тайӧ коронавируснӧй инфекцияыс, абу сӧмын лёгкӧй, но бактериальнӧй пневмония. Но вермас осложнение сетны сьӧлӧм вылад, миокардит. Миокардитыс чисто бактериальнӧй. Вот. Вермасны осложнение сетны почка вылад. Сэні тоже аслас бактериальнӧй флора, коді вермас лоны почкаад. Вот. И сійӧн, вот сійӧ антибиотикыс колӧ. А сідзсӧ абу кӧ, температура кӧ усис, антибиотикыд оз ков. Сійӧн унаӧн асьныс лечитчӧны. Вот. Ӧні прямӧй, веськыд быттьӧкӧ, коді вируснӧй препаратыс абу на. Вот. Мунӧны аптекаӧ, босьтӧны мый, температураысь лекарство, антибиотикъяс, и заводитӧны асьныс лечитчыны. Сідз оз позь. Вот. Сійӧ, если кӧ висьмин, а ӧні омикроннас висьӧны кокниа, температураыд быттьӧкӧ абу ёна вылын, вермас лоны кутшӧмкӧ, ну, горшыд висьыштӧ, насмӧка вермас лоны, и, но мый коронавируснӧй инфекциялӧн, наверно, ставныслӧн эм, сійӧ зэв ыджыд слабость. Но ставӧн висьталӧны, мый сэтшӧм сьӧкыд лоӧ вдруг, мый нинӧм оз вермыны вӧчны. И век окота куйлыштны. Вот сійӧ слабостьыс. Вот основнӧй, наверно, кутшӧмкӧ критерий коронавируснӧй инфекцияыслы. И, дерт, а миян йӧзыд ӧд сійӧ велалӧмаӧсь, мый сэтшӧм 37 температураын. Сійӧ абу висьӧм. Сійӧ колӧ мунны удж вылӧ. Но и мый сійӧ неуна кызӧдыштӧ или горш висьыштӧ. Мед сійӧ унаӧн, оз сӧмын верстьӧ йӧз. Но и челядьыс. Но и мый висьӧ, но висьыштӧ горшыд. Но мун, велӧдчы, он жӧ кутсыся гортын пукавны. Сэтшӧмыс эм, и сійӧн зэв ёна паськӧдӧны тайӧ коронавируснӧй висьӧмсӧ, да. Кодкӧ кокниа висьӧ, а унаӧн ведь зэв сьӧкыда висьӧны. Вот, зэв уналӧн сійӧ вот вируснӧй пневмония, сійӧ, коді зэв ӧдйӧн паськалӧ, и вот сымында ми видзӧдам, мыйта миян сьӧкыда кодъяс висисны, мыйта кулісны. Уналӧн ӧд война быттьӧкӧ прӧйдитіс, уналӧн сёрнитӧны, мый кодлӧнкӧ тӧдса куліс, кодлӧнкӧ рӧдняысь кодкӧ, кодлӧнкӧ бать-мамыс кулісны, кыкнаныс. Вот. И, дерт, сійӧ колӧ тӧдны, мыйкӧ думайтны и гортад пукавны. Оз ков висигад ветлӧдлыны ни удж вылӧ, ни магазинӧ, ни аптекад оз ков котравны лекарствояс корсьны. И лекарствотӧ колӧ, конечно, сӧмын сійӧс, мый гижас врач. Врач. Мыйла врачыд, сійӧ ӧтик, ӧні ӧдйӧн диагнозтӧ сувтӧдӧны, мыйла ӧні ӧдйӧн вӧчӧны лабораторнӧй диагностикатӧ. Ӧні кутасны Ӧні экспресс-тест экспресс-тестъясӧн, да. Мый тӧдӧны нин, уже врач локтіс, босьтіс экспресс-тест, 15 минут мысти уже тӧдан, мый тэнад. Или тайӧ обычнӧй ОРЗ, или тайӧ коронавируснӧй инфекция. Вот. И, соответственно, колӧ вот став рекомендацияс, кодӧс сетіс врач, сійӧс колӧ соблюдайтны. Нина Александровна, режиссёр миян висьталӧ, мый ӧні миян лоӧ неыджыд кост олӧм, реклама. Кольччӧй миянкӧд. Ми веськыд эфирын, «Ми тані олам» уджтас, и студияын гӧсьт Нина Александровна Овчинникова, сёрнитам ми коронавирус йылысь. Нина Александровна, вот ӧні миян быд шаг вылын аптека, йӧзыс зэв ёна ньӧбӧны лекарствояс, ассьыныс аслыныс назначайтӧны, ме тӧда йӧзыс, кодъяс, насморк или нӧшта мыйкӧ, мунӧны антибиотикъяс ньӧбӧны, сёйӧны. И зэв уна антивируснӧй препаратъяс. Кыдзкӧ найӧ отсалӧны. И такӧд йитӧдын жӧ миян эм вопрос телезрительсянь: кыдзи торъя мортлы ёнмӧдны иммунитетсӧ, медым бурджыка водзсасьны быдсяма висьӧмъясыскӧд, отсалӧны оз антивируснӧй лекарствояс или тайӧ бесполезнӧй тор? Но кыдзи иммунитет лэптыны, наверно, сійӧ здоровый образ жизни, видимо, да? Колӧ ёнджыка, наверно, ветлыны ывла вылын. Но сэні, кӧні этшаджык йӧзыс, ӧні кадын да. И ывла вылад позьӧ маскатӧг ветлыны. Маскатӧ новлӧны ёнджыка, колӧ новлыны, кор пыран. Особенно пыран магазинъясӧ, автобусӧ, кӧні уна йӧзыс, вот сэні да. Кабинетад кӧть ӧтнад пукалан, тоже верман маскатӧг пукалны. Вот, гортад, сэні дерт маскатӧг. Эм эськӧ висьысь йӧз, сэні маска пасьтавсьӧ. Вот. А сідзи иммунитет сійӧ, искусственнӧй иммунитет лэптыны тэ никыдз он вермы. Особенно ӧні иммуномодуляторъяс оз позь, вообще некутшӧм иммуномодуляторъяс используйтны синтетическӧй оз позь. Мыйла? Висьман иммуномодуляторъяс, кодъяс ёнджыка, ну, юӧны да сёйӧны, но наяслӧн вермас лоны цитокиновый шторм. Мыйла? Неправильно заводитӧ иммуннӧй системаыс уджавны, верман торкны. Сійӧн некутшӧм иммуномодулятор, коді вузалӧны аптекаын, ӧні босьтны оз ков. Верман только витамин, обычнӧй витаминъяс, и сёян-юан, кӧні унджык витаминъяс. Вот сэтшӧм сёян. Сёян, ну, сёян сёйны. Сэсся мый, физкультура. Ну, став физкультура, сійӧ ӧні ывла вылын, сӧмын ывла вылын, сійӧ некыдзи. Вот, коді вермӧ ветлыны лыжиӧн, оз ков, пожалуйста, скандинавская ходьба. Закаляйтчыны верман тоже, сідзи тоже неуна иммунитеттӧ лэптӧ. Вот. А водзвыв лекарствояс сёйны оз ков, эм сӧмын, кодӧс рекомендуйтчис с профилактической целью, если вӧлін контактын висьысь морткӧд, сійӧ гриппферон. Сэсся некутшӧм. Мӧд лекарство оз позь. Остальные лекарствояссӧ только по назначению врача. Мыйла став висьӧмыс ӧні зэв паськыда, кутас пасьтавны любӧй ОРЗ, грипп миян циркулируйтӧ, и грипп А, H3N2, и грипп Б. Вот. Сэні лекарствоыс дзик мӧд пӧлӧс, и найӧ зэв ёна отличайтчӧны, мыйӧн ми лечитам коронавирусная инфекция, и мый колӧ гриппыслы. И найӧ ӧта-мӧдныслы оз отсавны, а вермасны, наоборот, кӧнкӧ навредитны. Ни в коем случае антибиотик никутшӧм используйтчы. Вот, сійӧн, если кӧ уже висьталӧны, тэнад температура, и он тӧд мый, да кӧть и тӧдан, сійӧ жӧ луннас колӧ корсьны, корны врач, да. Ӧні зэв уна удж вӧчсьӧ, медым, значит, став висьысьясӧс вермасны волыны, видзӧдлыны, вермас лоны, мый кутасны телемедицина даже привлекайтны. Вот. Сійӧ кыдзи? Телемедицина, мый? По компьютеру. Вот, кутасны врач напрямую общайтчыны, врач кутас сетны кутшӧмкӧ тестъяс, заданиеяс и определяйтны, кутшӧм вермас тайӧ висьӧм лоны. Но вакцинация йылысь кӧ сёрнитны, позьӧ оз вӧчны тайӧ вакцинациясӧ и гриппысь, и коронавирусысь ӧттшӧтш? Да, ӧні позьӧ. Но гриппсьыд вакцинацияыд помасис. Но ӧні сёрниын, да, ӧні сёрниын. Ӧтик, и ёнджыкасӧ уже помасис вакцинаыс даже. А сэтчӧ, да, ӧні позьӧ, но позьӧ вӧчны ӧтвылысь, разрешение сэтшӧм только гам-ковид-ваккӧд. Ӧти лунӧ разный местаясӧ мортыслы, ӧтиксӧ, например, веськыд киыд сояд, а мӧд вакцинасӧ шуйга сояд вӧчӧны. Но только ӧти лунӧ. А оз кӧ артмы ӧти луннас, то костыс, вакцинация костас ӧти тӧлысь. И нормальнӧ асьнысӧ кылӧны йӧзыс та бӧрын? Но некутшӧм осложнениеяс эз вӧвны, тадзи вакцинируйтісны призывникъясӧс, мыйла наяслӧн зэв этша кадыс, а уна вӧлі колӧ, мукӧдыслы уна вакцина колӧ вӧлі вӧчны. Эм приказ Министерство оборонылӧн, должен налӧн лоны вакцинация и менингитысь, пневмококкысь, и гриппысь, и коронавирусысь. И сійӧн, а кадыс наяслӧн сӧмын кык тӧлысь, и сійӧн ковмас, колӧ вӧлі кӧнкӧ сочетайтны гоз-мӧд вакцина. Но вот челядьлы вакцина, та йылысь уна гижисны, мый 12 арӧссянь кутасны челядьсӧ вакцинируйтны. Ӧні мый та йылысь сёрнитӧны? Так, та йылысь ми кутам сёрнитны. Ми татшӧм вакцинаыс воис, миян тӧрыт воис этша на, сӧмын 480 доз локтіс, тайӧ вакцинасӧ кутам мӧдӧдавны, значит, районъясӧ, кар пасьтала тоже разӧдам, и сійӧн вӧлі нин сетӧма сэтшӧм задание, мед врачьяс быттьӧкӧ босьтісны информированный согласие, вакцинацияыс лоӧ сӧмын бать-мамлӧн или законный представительяслӧн, да, только наяслӧн гижӧмӧн, мый ная сетӧны согласие сэтшӧм вакцинация вылас, сідзи жӧ, кыдзи и верстьӧ йӧзӧс, обязательно кутасны видзӧдны врачьяс. Эм специальный алгоритм, мый вылӧ, кыдзи, вот, кутшӧм эм противопоказаниеяс, кутшӧм эм ограничениеяс, ставсӧ, и сы бӧрын сӧмын заводитчӧ вакцинация. Но тайӧ быть колӧ, челядьыслы колӧ вакцинация? Мыйла колӧ? Мыйла колӧ. Мыйла, аддзанныд асьныд, мый быд штаммлӧн аслас пӧлӧс кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс. Штамм омикрон зэв паськыда паськалӧ челядь костын. А, наверно, унаӧн нин гӧгӧрвоисны верстьӧ йӧз, мый висьӧмыс абу сӧмын сійӧн страшнӧй, опаснӧй, мый ачыс сетӧ кутшӧмкӧ, ну, тайӧ висьӧм костыс кутшӧмкӧ вермасны осложнениеяс, сэтшӧм сійӧ жӧ тромбоэмболияяс, сійӧ жӧ вируснӧй пневмония, но и тайӧ висьӧмыслӧн зэв уна бӧр кутшӧмкӧ кад кості лоӧны кутшӧмкӧ, ну, тӧдчалӧны кутшӧмкӧ мӧдпӧлӧс осложнениеяс. И сы понда вот ӧні вӧчсьӧ диспансеризация. Водзын мысти, кодъяс висисны. Мед тӧдны ёнджыка, а кутшӧм осложнениеяс вермасны лоны. И зэв сьӧкыд осложнениеяс вермасны лоны челядь костын. Вот. А челядь ведь ная миян будущее поколение. Наяслы овны, наяслы олӧм лӧсьӧдны. Вот. И, конечно, если наяслӧн кутшӧмкӧ лоӧны осложненияяс, кодъяс кутасны сьӧкыдны наяслысь воддза олӧмсӧ, сійӧ тоже абу ёна бурыс, нинӧмсӧ на абу. Вот. Сійӧн, конечно, колӧ вӧчны вакцинация, и ми уже тӧдам нин, мый вакцинация бӧрти мортыс если кӧ висьмӧ, то сійӧ висьӧ кокниджыка, сылӧн этшаджык осложненияяс, и вакцинируйтӧм костын эмӧсь ӧтка, кодъяс, конечно, висьмисны и даже кулісны, но наяслӧн вӧліны зэв сьӧкыд побочнӧй асланыс сэтшӧмъяс. Но артмӧ, отсалӧ и выль штаммъясысь. Либӧ кокниджыка висьӧны. Значит, но мый кутасны вот челядьлы вӧчны, сійӧ Гам-КОВИД-Вак-М, сійӧ же Спутник Ви, да? Сы вылӧ вӧчӧма нин исследованиеяс, исследованиеяс вӧчӧма абу миян, а итальянскӧй учёнӧйясӧн. Вот, и сійӧ петкӧдлӧ, мый вакцинируйтӧм костын Спутник Винад, да, висьысьясыс этшаджык. Ёна этшаджык. Вот. И висьӧны кӧ, найӧ висьӧны ёна кокнида. И обычно ОРЗ-ӧмыс, и найӧс на посложнее. Миян кадыс зэв нин этша колис, и зэв дженьыда вот. Гижисны сы йылысь, мый кутасны сетны ковид-сертификатъяс налы, кодлӧн эм антитела. Мый, кутасны сетавны, оз? Мыйкӧ та йылысь ӧні оз гижны, сёрнитны? Но сы йылысь сёрниыс уна, но ӧні учёнӧйяс оз вермы на вот веськыда висьтавны, а мый, кутшӧм уровень кутас сетны сійӧ гарантиясӧ, мый вот сымында кӧ антителаыс, сійӧ мортыс оз висьмы. Сы вылӧ колӧ кад. А кадыс этша на колис. И предполагайтӧны, вот сійӧ вермас, да, защититны. Но миян ведь медицина ведь не просто предположительнӧй, а миян доказательнӧй. А сійӧ доказательнӧй базаыс абу на. И ӧні пока оз на вермӧй на определитчыны, а кодъяслы кутасны сетны. Или наяслы, коді висисны, вот, или наяслы, кодъяс вакцинируйтӧмаӧсь, или ӧні эм сэтшӧмъяс, коді вакцинируйтӧмаӧсь иностраннӧй вакцинаясӧн, миян эм иностраннӧй гражданинъяс, но сійӧ вакцинаясыс миян оз лыддьысьны, да? Вот. Или наяс костысь кутасны, сӧмын наяслы кутасны сетны сэтшӧм сертификатсӧ. Сійӧ сёрниыс мунӧ, и пока ми вот огӧ на вермӧй висьтавны, а мый лоӧ. Виччысям. Но миян кадыс помасис, зэв на уна юалӧм окота вӧлі сетны. И кык кывйӧн: пандемияыс таво помасяс, оз, юасьӧ телезритель. Кутшӧмкӧ прогнозъяс? Но сёрниыс уна, мый омикрон пандемиясӧ быттьӧкӧ дугдӧдас, но таво или мӧд во ми огӧ на вермы висьтавны. Да. Аттьӧ, Нина Александровна, мый аддзинныд кад да волінныд. Аттьӧ ставныд, колӧ, видзӧй асьнытӧ. Нӧшта ӧтчыд висьтала: веськыд эфирын сёрниті республикаса дзоньвидзалун министерстволӧн нештатнӧй шӧр эпидемиолог Нина Александровна Овчинниковакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ менам уджъёрт Надежда Бушенева миян студияын паныдасяс стартапер Наталья Ларуковакӧд да сёрнитас ичӧт бизнес сӧвмӧдӧм йылысь. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.